Hello guys. Taowe hatüo me Jesu Khrista teman yinyepa pu paipu. Hipalan-e pu pailak jeng hipalan-e mapu kahtalan-e itte she me ngohyangki. Japhei me ja she hipalan line taiyangki. Hatüo itte she me peipu. Kahwange fatherpu te iman tu. Hüke itte she me peipu a. Isaiah hipa kaiye ütah te ngaipu jeng hatüo. BC 700 shupa me ütah te ngaipu jeng taowe hatüo. Üjeng hai. Hüke shokono-e jaiye hu. Jaiye tamhunangki. Ütam khümjing te taiyange. Tak Reverend lan-e, shikema pastor lan-e nyüolipu, missionary lan-e nyüolipu, Jesu Khrista pu paipu jeng jaihu, hüyangpoi ütama yoi noksa me tak-e shangyange, keme yongpu yokpe, shipu shinleng me, ünyu kei she ngohnang, ütama taowe nok me ngohnang, hüke ngohpalan-e, hatüo YouTube hei Facebook ke pe leiwante, hatüo teman Konyak kahtalan teman ngao me nyüopu, jaihupu kahta ütam ngohlak, hatüo Kahwangpu ngao jaihupu, hatüo lan tangte, hatüo Kahwangpu ngao mei pong ütam hupu jingne, ütam lai jampu, hüke ngaowe ngaowe tenangki. BC 700 shupa me Isaiah hipa kaiye Jesu Khrista pulak jeng hüke ngaopu ngohyangki. Hipalan mapu itte she me peiyangki hüyangpoi Isaiah hipa kaiye ütah te ngaipu ngohyangki. Hüyangpoi Jesu Khrista chingmei ahngpa pulak jengpa ngao peiyangki, hüyangpoi kahtoknyu me hokke wipu, jathei jathokpu hei, chingei ching hokke wipu, jaja toilangpu, sappheyongpu, mapu wangnyak yatu shao me hüke ngoh peiyangki. Freedom, chingmei yatüo okpe, mapu, chingei ching hokke jathei jathok yange, inglang sangpenpu yaphan me, sheko nyulan yeshekema hayimlan ja, aohe-o mong tuloi meipu yokpe, wepa tenyih peilak ya, ngainap peilak ei, sa peilak ei she, hüke nyampu, yonge juteih mongshangpu, hipak jane ngoh peiyangki. Hüke ngoh peipu hipak me, BC 700 shupa me, Isaiah hipa kaiye nyanpu hatüo lai me hüke ngenang. Isaiah chapter 9, verse 5. Isaiah üpong 9, üleng 5 me ipu a, hatüo me hüke ngenang. Hangjingne shüpju me yalok yangpu, naomeilan jingne yashum lili, hüyange yi me lüp yangpu nyimo lili wan me hanne menge jaklak. Hatüo jis, chingmei ahngpa peipu kaiye, weok shüpju me ngohpalan, wangnyak yatu shao me ngohwante, jai ja tai toi tailange, kahta jam jam toilang yange, naomei ne mengyang ngohpu, hatüo naomei ne menglak jingne phatte kemwante yahpu yashum, üne-o nyei mo, hatüowa khongkümpu shai jimyange, wan me jak winlak she hatüo ipu ngenang. Hatüo wan me jak winlak shepu jeng ipu te lei te wante, hatüowa chingmei ahngpa peiyange i, nyi she pu, pune tamlak üne-o i üyin, Good Friday tangpe me shang lilak teman jingne, hüke liyange, lipu ngeyange, yepu ngeyange, kahtalan, nyi she pupu üyin ne menglak, üne-o mong leplak jeng, hatüo ipu ne ngohyangki. Üne-o, hatüowa ütingting me hangke peilak she, i taiwante, lei taiwante, hatüo yelakpe mu, üpong 9, üleng 6 me ngepu a, hangjingne, tomante naha ja pulak ngohnang, tomante netan naha ja pha ngohnang, hüyange wanglam lampu a i phaktang me ngohlak, hüyange i min-a hüke nyaklak, yasanyali nyüo leipa, ütahpa Kahwang, üküm yenangpu ahngpa, chingmei ha she nyaklak she, toman-e, Isaiah üpong 9 üleng 6 me teman-e hüke ngenang. Teman dang te yinyepa Jesu Khrista naha ja pulak ngohnang. Teman te hatüowa netan naha ja pha ngohnang she teman-e hatüo lai me ngenang. Hatüo netan naha wanglam lampu-a i phaktang ngohlak. Hüyange i min-a yasan yale nyüo leipa, ütahpa Kahwang, üküm yenangpu chingmei ahngpa ha she nyiklak she teman-e hüke nge ngohnang. Tüokhei tenyih teman-e Jesu Khrista peilak antanpu-a hatüo yasan yale chingmei ahngpa, üne-o chingmei ahngpa ha she nyiklak hatüo peilak jang teman-e antanpu hatüo ngohnang. Hatüowa teman antanpu-a Jesu Khrista peilak she antanpu-a teman moilan-e chingyang me decoration lingpu, yoi noksa me hahüying timme tapu, nyei mo timme tapu, ma ngenang kanphe nyoi me. Hüyangpoi hatüo me sha yejepe nang mongjang me nyi she puyange, üyin phenne phayange, Jesu Khrista tenok me pu tamlak, Jesu Khrista üyin me pu tamlak she taipu üyong phei teman-e üyin phenne pha, Youngwanpa Kahwang te ütinglak-e, yoi ünu ümeng jane yoppe tanlak yang. Hangne teman jingne chingmei ahngpa ha wangtang mepu yulak ngohnang, kahta-a mongjang te peiyange. Tüokhei hatüo antanlak jingne teman moilan-e lintu hipak wangpenglan me Kahwang yeshing me ngohyapoi. Tenyihpu Jesu Khrista pu peilak nyih hipak ngoiye peipu te Christian kahtalan moilan-e kanphe me hongni mongmeiye oileng timpu ke, chingyang me, yoi noksa me oileng timpu ke, nang üyin me Kahwang-a nang o ne mengyange, yoppu khimpu-a nang o ümei ne mengyange, Kahwangpa Youngwanpa peipu antan-a o she hatüo ngao kaiye nan pheng tamnang. Aoyinne jai yahteki moilan te Kahwange moiman pha, shange pongpalan, jute mongshangpalan, sappe yo ngohpalan, üshei tang me chingmei ahngpa peilak hatüo peipu kaiye moilan tule mei tamlak she ütinglak ha-o she hatüo ngaolan nan phengpu ngao yane tamnang. Aoyinne jaiteki moilan üshei te Kahwangpa moiman pha. Amen.